Makanya ini bahaya. Makanya madan narkoba, narkoba, N A R K O B A. N. Nasib tidak menentu. A. Ajal selalu menanti. R. Rangsangan hidup berkurang. K. Kriminalitas meningkat. O. Otak ci kosong. B. Bangké idup ci. A. Apa sing ada? Tuh, tiang ilang maki, ayo, ayo. Ayo, liwat. Eh, sih, Pak. Lain apa dengan anak itu? Jadi, para penonton, kita asik dulu, kita duduk dulu sementara. Nanti kalau ada lagi bintang tamu yang lainnya, banyak sekali nanti. Binjep ada Wayan Sumatera. Ada Wayan Sumatera. Liong Sinatra. Aduh, kita ada Jero Gedé Agung. Jero Gedé Agung. Ané yang ngiring itu rambut gimana? Joni Agung. Jero Gedé Agung kok. Ada juga Napi Kula. Napi Kula. Kula Napi. Kula saking Napi. Iya. Dan banyak lagi. Oh, banyak lagi. Makanya hari ini kita akan dihibur dengan artis-artis luar biasa. Besok juga ada. Apa? Clear up. Apa? Apa itu hijau? Oh, bersih. Apa suara? Bersih band. Oh, oh. Ini acara apa sebenarnya? Acara kéné, kenapi. Kenapi apa? Kenapi Badung. Maksudnya kenapi? Kenapi. Apa, Ren? Kenapi. KNPI. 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 Oh. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Pemuda. Ye, tanggal 28 Oktober tahun 1928. Merupakan Hari Sumpah Pemuda. Mari kita bangkit sebagai pemuda, pemudi Indonesia merdeka. Ini mau macam-macam. Wah, beda ya, Om. Kami putra dan putri Indonesia. Berbahasa satu, bahasa Indonesia. Berbangsa satu, bangsa Indonesia. Bertumpah darah satu, tanah air Indonesia. Iya. Iya. Sumpah Pemuda tuh. Sumpah Pemuda tuh kudu. Kudu sini, kudu sini. Di Jalan Pegangsaan Timur. Adi aku bapak. Di jodoh. Adi Pegangsaan Timur dong. Proklamasi tuh. Proklamasi, orang proklamasi. Sumpah Pemuda teh I Wayan Budi Utomo. Iya. Bapak Budi Utomo. I Wayan Budi Utomo nak Bali tuh. Uling di kéné, uling di apa nih? Uling di Penestanan Ubud. Masa? Nak Bali sukses ia. Masa? Uling di Badung, uling di Plaga ada nak sukses ngelah usaha aja nih. Apa, apa? Pocari Sweat. Masa uling Plaga? Uling di Plaga kakak beradik dua bersaudara. Ini ada nih. I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Nah, perusahaan madan Pocari Sweat. Sajanya. Uling Plaga. Uling Plaga. Mana keluargané kan? Keluargané onya sukses. Ini bener. Kakné sukses, méméné sukses. Oh? Kakné ngubuh siap. Siap apa? Siap-siap kéné, apa, ayam potong. Oh, ayam potong. Ada apa? Ada apa ini lho di Jalan Kuiwo ada. Apa ada usahané? KFC. Untuk kakné. Mémén samping nih. Nyén. McD. Oh, keluarga tuh. Keluarga. Oh, pada panakné kan? Panak-panak dulu, panak dulu, ané paling. Oh, dulu lah panak. Ané paling. Ané Wayan di jauh. Ané Wayan ngelah perusahaan otomotif. Otomotif lah. Sepeda motor ané aba-aba ajak I Wayan Rossi itu. Gitu. Yan Maha. Yamaha, sing isi Yan. Yamaha. Ané nomor 2 I Madé. Madé kemudian. Begini masuk di teknik. Oh, ngaé-ngaé mesin? Ngaé-ngaé mesin, onya mesin-mesin mobil di Jepang tuh, onya ia ngaé. Awak sing mungkin. Coba ja meli mobil di Jepang, mabukak kapné misi tulisan Made in Japan. Oh. Madé ngaé. Oh, Madé. Oh, Madé ngaé. Pidan makontrak di dealer kéné, Toyota pidan. Mau deh gitu? Begitu I Wayan Toyo ngalih, milu mai gitu, jangan perusahaan Toyota. Oh. Begitu suud di Toyota, jani pindah ke Mitsubishi. Apa kayaknya nih? Pidan kan ia ngaé Fortuner tuh. Oh, Fortuner ia, eh. Ia ngaé. Buat gedé kan? Gitu gue bikin Covid gelem. Hah? Kalau launching Fortuner ané apa, Mitsubishi ané baru tuh. Hah? Di GWK gelem, aba ke Singapura sing seger, ke Cina sing seger. Mana gitu? Mulih ke Plaga, nunas di merajan harus dadi mangku. Apa dadi jero ya? Makanya Mitsubishi Pak Jero adané. Pajero. Tahu siapa pungut ini? Pajero tuh. Pajero. Pajero. Ané paling cenik Nyoman ngadep jamu ia. Di jam. Ini nih di Pekan Batu Kandé, bila ya. Jamu apa? Jamu Nyoman Menir. Nyonya Meneer. Agak lajit saja. Kalau iraga tuh harus bangga menjadi orang Bali. Betul. Apalagi pemuda-pemuda di Bali. Pemuda-pemudi Bali ini harus bangga menjadi orang Bali. Kenapa harus bangga? Kenapa harus bangga? Banyak orang menyebutkan Gunung Agung yang terindah, jangan salah. Fujiyama jauh lebih indah. Saja. Banyak menyebutkan Pantai Kuta itu indah, jangan salah. Hawaii jauh lebih indah. Betul. Banyak orang menyebutkan Bali itu bersih, jangan salah. Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Apa tuh? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali yang kita cintai. Dan Pak Badung sangat hebat. Hebat ini. Singapura bersih, Badung ngelah bersih. Masa? Banjar Bersih kan di Darmasaba. Tulen tuh ya. Bersih maksud. Makanya Badung ini adalah gumi-gumi yang hebat. Apa itu, Ji? Gumi buron. Buron apa dong? Abiansemal. Abiansemal. Saja, oh. Saja. Gumi bisa meliat-liat. Apa? Lukluk. Lukluk. Gumi bisa makeber. Apa? Kapal. Gumi. Uyak banjir. Apa? Kerobokan. Gumi gua mesong. Apa? Anggungan. Aungan, aungan tuh. Begitu gumi pemakan sawo. Apa? Dar mau sabo. Kok dar mau sabo? Pemakan sawo tuh. Gumi mesiat di alas. Apa? Perang Alas kan. Ada gumi Perang Alas, iya kan awak. Tapi gumi PDI dini kok. Iya. Sampidi. Sampi. Sampidi. Gitu kan, Sampidi. Umahne Gatotkaca doang ki. Apa? Kurubaya. Guru Kaca tuh. Gumi musuhné cicingé. Apa tuh? Mengwi. Oh, Mengwi. Apa? Mengwi. Sing nanti Google Map nanti kita udah. Anda telah tiba di Mengwi. Mengwi. Jangan usah mencelep mai ke Puspem. Ambil jalur kanan, masuk ke kanan. Jangan bengkung, gitu ya. Liwat yang keluar kan di pertemuan itu. Benar, benar, benar. Jangan bengkung, jangan bengkung, gitu. Lurus sampai. Eh, cicing, bengkung cai. Ternyata kalinya Google Map memunyi apa? Kurang cari sampai. Benar, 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 Ji. Itu lu posting dia sayangnya kurenan. Benar, Ji. Nah, makanya ci kasar-kasar sih kayak kurang deh. Sing. Makanya sayang dia kurenan. Sayang. Iya sih saya. Cing. Wah, di sini awak kurenan cangé. Maksudnya, kan? Yen cang ajak kurenan, gigi-gigi itu ajak kurenan. Iya, janji. Woi, kemol. Menjadi saya janji. Ajar. Eh, dagang liu main aja. San udah di itu jalan aja. Apa belanja aja? Menggelut cang ini. Siapa rame? Woi, menggelut. Romantis. Eh, cinta, sing, sayang. Sing. Berarti menggelut. Pintu lebang menggenep beli itu. Ini mau demit, Pak. Kene ayang, ayang. Eh, demit ada anu dong. Sing demit, busan kene ayang, ayang ada sate. Cuma ngamak kawang aja. Tapi kayak itu ajak kurenan, Ji. Kerja yang kadang-kadang melali ke areal-areal kene nak ngajak kurenan apa berantang. Tadi apa berantang? Nasi misi, bukan misi. Semua belanja? Udah belanja bola. Coba dana demit tuh, Ji. Ya, tapi yang saya anu nah, ajak kurenan ci. Kalah menu dini yang cuma jangan, Bu. Apa? Menuné bo adeng penyurian banteng. Apa tuh? Telur mata sapi. Oh, pas halus. Halus. Makanya semang-semangan masak kurenan cang. Masak? Ya mau bangun semangan kadang cer kurenan cang. Ingat. Oh, nundun sih, Pak, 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 Pak. Iya, Cik, udah sih, ingat. Pak, mara kene kekreot gitu pintu klak, gitu langsung mara kene limane bajang-bajang bis satus lima. Kok mangan terus? Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali apa? Anggo ngenceh 2 tali, mayah parkir 3 tali. Demit ci adanné. Sing. Tapi kurenan kita sing, sing luung dong. Para ibu-ibu niki, wénten niki, yang hadir niki, niki yang nunas niki, jaga emansipasi wanita. Jangan pernah rendahkan dirimu di hadapan suami. Nu natak lima, jangan. Kurenan cang 2,5 tahun maan PHK, tapi sampai detik ini kurenan cang nu mandiri. Kurenan cangé BPD. Kurenan cangé BNI. BNI maksudnya? Ini kurenan cangé mandiri, kok. Benar, kurenan cangé mandiri. Lu kok kurenan cangé BPD? Kurenan cangé BNI masih. Sing, maksudnya kurenan cangé tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Gantung. Kurenan cangé tidak membutuhkan. Ah, itu bang ngemem tuh kembangnya. Jangan dimem. Kalau itu dimem bisa kisut, bisa kembang. Apa nih? Apa mamar? Sing, tidak membutuhkan. Jangan mem, nanti mem ci deh. Sing, sing nih. Ken. Tidak, tidak mem, mem nih. Sing apa maksudnya? Tidak. Sing nih. Apa? Apa nih mem ci? Nih apa? Nih. Tidak, tidak memerlukan. Oh, benar. Benar, nah, benar, tidak kurang memerlukan. Sing tidak memerlukan tuh maksudnya tidak ketergantungan. Oh, itu mana sih mana? Kurenan cié nu natak lima, kurenan cang diapin 2,5 tahun maan PHK tapi sampai detik ini ya nu dua kali pes. Malah bisnis berdua. Bisnis berarti ya? Sing, sing. Online. Sing. Milu trading, trading. Apa orang nak sing? Buka ayo kan. Dua, sing. Dua kali pes. Dua kali pes. Maksudnya kan? Tijo cang-cang pes sepakat tuh. Beten kaleng sepol jebakat, beten kasur sepol jebakat, di lemari sepol jebakat. Dua kali pes. Sing dua kali pes ada. Ingat. Aktivis ada. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan cang bisnis maksudnya nih. Bisnis udah. Setelah COVID nih jual kene elektronik. Peluang ya. Usaha ngelah ada itu. Makanya AC, apa namanya, TV, kulkas. Sing kali. Ah, cang. Ada harga potongan. Ah, harga murah tuh. Nah, kalau sing berarti sukses ya. Sukses kan hebat sih, Bang. Hebat ci, ada toko alat elektronik yuk. Umah cangé jadi losmen ini. Berarti hasil tuh berarti itu. Maksudnya? Benar hasil jual-jual alat elektronik, jadi ci ngelah losmen kan? Sing, umah cang dadi losmen. Tahu apa losmen itu gedé? Losmen apa sih misi? Tapi kecil. Onyo madep tuh. Apa madep? TV ada, kipas angin, AC terakhir. Benar nih di toko kan? Ini cuma. Kurang Cina kayak gini. Gini buat lau lau ini, Bli, kulkas ada tuh. Banyak. Oke, nah, cang. Dua ada pemak. Amoré dua kali nyicil nih. Kulkas susah gitu ya. Aduh, susah. Apa celepang nyem gitu. Iya. Bina kulkas kan nyem tuh ya. Kulkas nyem, celepang. Padahal merekné Miyako. Kan panas benerné, cerum Miyabi itu kan hangat ya. Oh, gitu, otak ci. Yén ci dadi pemuda bener, ci benerné memberikan contoh yang baik. Betul. Tuh, omong ci. Kéto kan orang ci bener apa? Liu ada pemuda-pemuda rago ané bisa kena né madan HIV. Apa tuh? HIV. Apa tuh? Virus, virus. Nyoléh ando. Virus. Apa nyoléh ando? Virus. Virusné bojog. Oh, bojog ngelah virus itu. Memang virus bojog né berkera hijau dan menggigit manusia khususnya. Bojogné. Gugut hijau kadén, gugut manusia kalau ada HIV AIDS, jadi menularné lewat ada madan berhubungan seks. Seks apa? Hubungan seks bebas. Misalnya ci ngelah tunangan, melali cuma tunangan ini kan itu, jadi melali aja, akhirnya lama-kelamaan karena tidak bersih, akhirnya kena bahaya AIDS. Bahaya tuh. Orang melakukan seks bebas. Seks bebas, menggunakan jarum suntik secara sembarangan berbahaya masih. Misal jadi jarum suntik kenapa tuh? Apa dong? Narkoba penyebabné. Apa dong? Narkoba. Obat terlarang. Oh iya, obat udah larang sih dia. Obat berbahaya. Oh iya, obat berbahaya. Udah, uji obat. Obat dosisnya tinggi. Ini ngamah sing ngedang. Tadi gitu. Cegah obat itu. Mencegah apa? Obat yang disalahgunakan. Oh, berarti uling jet lah, Bang. Kan bisa gitu. Narkoba, narkotika, obat berbahaya. Makanya ini jeg nyén bisa kena. Masyarakat awam bisa kena. Orang berpendidikan bisa kena. Pejabat bisa kena. Aparat bisa kena. Narkoba. Narkoba ini menggiurkan hasilné, coy. 1 kilo ci ngidang ngadep sabu-sabu, ci ba sugih. Makanya ini menggiurkan angkané. Bisa kita mai. Kemudian pengen sugih. Ah, pengen sugih, yén matangkep seumur hidup ci bisa hukum mati awak ci. Hukum. Aparaté hukum, Indonesia negara hukum. Keluar nasi itu. Nasi mah. Oh, yang di hidup ci seumur hidup. Tembak mati dah ci ya. Ini mah polisi. Malunan yang ngabén? Cia ada sana ditu. Oh, tidak kayak gitu. Aduh, nasi cang aja nih. Sing nasi cang kan masalah mati itu masalah maluan ajak durian kan. Ci durian, cang maluan. Yén mati dan hidup tuh memang masalah durian yang maluan kan, tapi matilah Anda menjadi orang yang terhormat. Maksudnya di mati itu hormat, ohnya di balik itu. Udah, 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 udah. Kéné kan, kan ci mati. Mati kan maluan ci mati. Mati lantas itu. Hormat ko ci. Kok cang itu yang nggak mati nah? Ngajak you bergaul. Saya ngerti ya. Ya, saya ngerti. Mati terhormat maksudnya. Benar, mati kan ci mati. Karena ci maluan mati. Makanya terhormat ci. Yang durianan bisa sih hormat ci. Oke, ini maksud ci dah. Sing jadi udah curah sa. Mati. Mati terhormat tuh maksudné layak mati itu luung. Ada kriteria mati layak dan tidak layak. Ada. Matabrak anu. Luung orang itu. Ané engkén matiné. Sing ada. Bisa ada masalah layak dan tidak layak, masalah proses kan. Benar, ini kan yang nak nu di hidup yang tadi bang ini bangsa mati matabrak gitu. Di jangan lagi bangsa mati tuh. Bah, ya kita mau mau ci. Manusia lahir juga ada kematian, ada lahir, ada mati. Kenapa ada mati? Karena ada lahir. Di antara mati dan lahir itu ada kehidupan. Marilah kita hidup di antara lahir dan kematian. Ayo, lebih cepat mati, yuk. Sukses sama kalau mau bisa mati majujuk, jangan. Yang dia menjelaskan cangkruk. Benar, kan? Lahir. Itu maksudné ngamah narkoba itu bisa mati tidak terhormat. Nah, makanya narkoba kenapa dia berbahaya? Kenapa? Karena dia memiliki tiga zat. Apa tuh? Ada né madan zat adiktif. Adiktif. Dia tuh akan membuat orang tuh kangen. Kangen yang ada. Dan sinar bé guling, lain, sinar bé guling. Sing. Oh, sing nawang cang takut. Ya sing nawang cang. Bé guling. Nah, dan. Nu ci inget ajak kriuk bé gulingé. Boleh deh, dong. Nyes. Ia nak bé jelemo taén cang. Oh, sombong sih. Sombong masih, ilmu kanibal ci né. Men ajak cang di warung babi guling kan gitu. Ini di balik, wih, lain John ci, John ci. Berarti bé John tuh. Bé John berarti tampal. Eh, jangan. Jangan, maksudnya tuh jangan. John ci, John ci, bé John. Jangan. Nah, nah, nah. Makanya tuh, lu ingat, ingat kan? Kriuk nih. Kriuk nih. To ba ada zat adiktif. Adiktif. Cara kéto model membuat orang ke rindu, Rindu. ingin mencoba. Suud zat adiktif ada mana yang nomor dua? Apa tuh? Ada né habitual. Habitual, eh? Habitual tuh orang tuh mau kecanduan. Kecanduan. Yén sing maan narkoba ia kar sakau. Sakau tuh benar. Lucu-lucu macam bisanya begitu. Ingat, pas di Pura Dalem kan medal betaro kita, mangku cang. Bukannya sakau. Coba sakau ya. Sakau ingat. Sakit karena kerauhan. Oh. Langsung sekaa santi makidung. Ingat. Melajah kebatinan. Kecil lah yang mau sih. Ngebuh seger, habis itu macam-macam. Nggak ada badan. Habitual. Habitual. Nomor dua ada né madan zat toleran. Toleran, kan? Toleran itu mau menyatu dalam tubuh. Dalam tubuh. Kali nak orang ané madan toleran, ia akan menambah dosis. Dosis. Jadi yan ci ngalih arak. Arak. Contohnya arak apa? Alih arak hotel. Arak hotel. Yes, dan selama ci nu arak hotel jenuh puji. Oh. Alih ci arak nomor dua. Nomor dua. Yes, sing masi nya nyetut. Oh. Alih arak nomor satu. Nomor satu. Yes, sing masi nya. Campur ci ban spiritus. Spiritus. Yes, sing masi nya. Campur ci ban Autan. Men. Yes, langsung ban ci out. Oh, mati bisa dong. Mati. Makanya ini bahaya. Makanya madan narkoba, narkoba, NARKOBA. N. Nasib tidak menentu. A. Ajal selalu menanti. R. Rangsangan hidup berkurang. K. Kriminalitas meningkat. O. Otak ci kosong. B. Bangké hidup ci. A. Apa sing ada? Ternyata kita Asal bawa apa sing ada? Nambah apa bin A? Apa tuh? A bin anu. Makanya kéto penting raga jadi generasi muda tuh menjaga bintang diri, berkreativitas. Saja. Terus seks dadi kéto. Sing. Kagak begitu, engkén carané? Yén seks bebas cara jani kan hidup to bisa hilang. Nah, enggak pengen. Kadang orang tuh konyang ada né sok suci, menyalahkan orang selalu, beh. Oh, yo, tamas, sorry, tamas, oh. Tadi ya. Sok suci tu kan tamas. Yan ngaé banten suci kan misi sok, tu kan tamas. Cinta mah. Sing awang. Oh, mak cicit mesti Héi, tamas. Ci sing awang sok suci dong. Udah, udah, udah. Ya kan ada sok. Ada sing manggo-manggo to madan sok suci. Ya semua manggo suruh dan ada. Oké. Ya sih. Kebenaran. Iya, ya orang itu. Kenal juga dua sih kenal mesti apa? Iya. Sok suci dong orang dong. Siapa yang manggo kéné? Sok alim. Oh. Munafik, munafik. Sing, sing ngerti munafik. Munafik apa tuh? Pura-pura paling bersih hidupné. Padahal kotor. Au. Ke londré apa ke londré? Oh. Ini ke londré. Pang bersih enggak? Sing kéto maksud, makanya kéto iraga hidup dari manusia itu tidak terlepas dari yang namanya hilaf. Oh, hilaf, saja. Kehilapan itu selalu ada, kadang nak engsap. Oh, inget ya kehilapan sing dadi melakukan hal itu, tapi kadang kala ya hilaf. Mun ya hilap engkén cara? Iya, nak matunang jani nak lén. Zaman pidan matunang ya. Enggak. Yén zaman pidan matunang nak nganggo suling. Enggak. Cang nu pidan matunang jak kurenan cang. Oh, di témbok nu bisa nyuling kéné. Duh, lali, iya, iya. Ke céwék, ke tunang ci. Kok gedé seren. Tunang ya. Eh, matuan cang. Tengok bukan apa belum membaca tu. Kaplak. Wah, kena plak. Umur kuda ci? Cang pidan matunang. Oh. Umur 17. 17 cinta kéné ada tuh. Cinta dangap-dangap. Oh, ada jenis cinta. Benar, apa dah? Apa, yang apa? Umur 10 tahun sampai 15 tahun madan cinta monyet. Cinta monyet ya? Cinta bojog. Maksudnya? Eh, bojog. Enggak. Tanah bojog céwék. Hah? Jangan kayak gini. Begitu. Bojog céwék apa? Ada bojog. Cinta, madan cinta monyet. Sudah bin mulai 15 tahun sampai 20 cinta dangap-dangap. Engkén? Perplak, ogar, ogar, ogar. Bin pindah plak, plak, ogar, ogar, ogar. Asal tepuk nih baru plak, ogar, ogar, ogar. Ento cinta dangap-dangap. Dangap. Bin menék 20 sampai 25. Ibu madan cinta toké. Engkén dong? Cinta, munyin toké. Plak, plak, nekat. Mamunyi bawa adéng-adéng. Engkén? Bedé-bedé. Bedé-bedé-bedé. Bangpo. Bangpo. Binpo. Makanya kéto. Yan zaman pidan kéto, nah yan sing, yang anden sing bani berhubungan zaman pidan. Zaman jani lén. Jani cinta menjadi taruhan. Kamu cinta gak sih sama aku sebenarnya? Kalau memang kamu cinta, buka nih itu, karena itu biar aku bisa Bu, tunang kamu kéto pidan. Enggak. Gitu aja. Kamu cinta nggak sama aku? Cinta kok yang buka. Celananya nggak mau. Wah, langsung tuh. Adi ci sing nyak muka, adi sing kita orang nggak pakai celana. Apa ya buka apa sing nganggo celana? Ci sing nyak muka. Aku masih ngendal. Tidak melengah sih. Lah sing celana ci singnya bakso yang kedelon muka. Apané buka? Suka kita anak-anak hilap. Makanya kéto penting ini mengingat diri, sadar akan diri. Bakal dini yan ada anaké kéto, ingat, sebelum kita menikah jangan lakukan itu. Tapi kadang dihilapin nih penting. Padahal dini perlu raga menjaga diri dengan alat kontrasepsi yang disebut dengan kondom. Yan sing ci ngelah kondom, tas kresek. Wah, itu satuan. Ini lo di ini bang cing, ini contoh cing mau munafik cing. Eh, hari Sumpah Pemuda, bagaimana menyadarkan generasi muda menjadi alat yang lebih baik. Cicing nyatua. Lebih baik kita ceritakan tentang pendidikan daripada pemuda-pemudi yang ada di Bali ini kena HIV AIDS ajak makejang. Kita selamatkan mereka bukan atas dasar kemunafikan, tapi atas dasar keberanian bahwa kita adalah saudara, bahwa kita adalah keluarga, saling mengingatkan. Mengkudus sero kompor dua tungku. Eh, ci persis cara mémé dajan umah caké. Mémé dajan umah caké kéné, bo. Cang lakia lawan caké, bokné lantang. Bih, kulitné putih. Caké ayu demen ada cenang polos. Polos. Cang kéné jak mémé, mé. Eh, mé sing ngalih mantu, mé? Alih, alih, sing ci kéto ya. Sing madan nak kéto, mé, yan dadi panak mé yang bang anggo gunakan, mé. Eh, ci lemo jorok ci. Ci sai-sai ngortang tentang alat-alat kontrasepsi. Yang maning panak cangé beling ci. Ci mula lemo anu ci kasar. Lemo jelék, ci kasih jelék, jenang ci jelék. Jelék saja. Mulut jelék jenang ci. Jelék saja kita batin. Mémé ada, mémé ada. Kita jelék saja, kita jelék kita batin. Bener méméné. Jangan orang jelék. Jenang ci jelék. Oh, jenang ci jelék. Kan méméné kéto. Méméné dajan umah. Kan sing ci né kan. Sing. Oh, méméné kéto. Eh, jenang ci jelék. Jenang ci boleh jelék. Aja jelék boleh jenang ci ya. Jelék saja. Méméné kéto ya. Coba méméné kéto ngomong. Jenang ci jelék. Kéto. Wah. Méméné kéto, akhirné kéné cang, nah mé, yan boya cang jenang cang jelék, cang sing ngéngkét, yan lebih baik cang tuh ngomong apa adané daripada cang munafik. Saja. Akhirné ngéngkét, bin minggu né mulih si macam ngeling, dompet, jenang ci jelék. Masih misi kéto mulai. Dompet, dulu ke mémé dompet. Kéngkén né mé, adin ci beling ba. Oh, beling jadi, dia tahu jawab. Karena polos tuh. Maksudnya engkén? Polos tuh ya. Jadi bisa polos beling. Nging da mila-mila jumah ngoyong nana. Nah mé, bertunang nih. Yang buka pintunya, ya Wi, nak polos. Udah, buka kancing bajunya, udah Wi. Buka celananya, ya Wi, polos. Goyang dikit, udah Wi, polos. Makanya itu penting. Alat kontrasepsi itu manggo. Iya, alat kondom pusat. Nyidang masih ngontrol penyakit. Iya, cara ci jadi pengukuran, raga pengukuran, jadi alat ini penting untuk tidak menambah di badan, apa namanya, pergi senano karena vaksin terlalu banyak. Terus kita jang bu, kita betul lah mana alih ke dokter. Pak Dombel, kamu suudkan dirimu itu ngeplesang itu panak ya. Apa? Kamu jangan kasih somahmu manakan lagi. Mana ada si bangkung kurang jahit. Suudkan ya, kamu punya anak ini sudah, bah, ini sudah telu ini. Suudkan. Gimana caranya, Pak Dokter? Saya terus kepingin pakai anu aja itu, KB aja. KB apa, Pak Dokter? Itu yang pasang tuh. Nggak bisa, nanti takut jebol, Pak Dokter. Gimana caranya? Pakai kondom. Terus kondomnya gimana caranya? Ini lihat saya. Ini kalau sudah berdiri, pasang di sini. Ya. Sampai di bawah, baru berhubungan. Langsung coba cang. Berhasil. Berhasil. Oh, berhasil sih, bin bulan bin beling. Apa? Ubah. Panak ané ketut nih. Au. Oh, kadang-kadang masang kondom. Masang kondom, nu beling. Wong masang kondom. Au. Adi bisa beling? Dija pasang ci? Dini. Apa? Dija dini? Dini. Dija kondom terpal pasang ci. Dini beling kurenan ci. Mun dija pasang? Dini. Ah, ada. Bener, dokter, kita ada Pak Dombel pasang di sini. Baru masa berhubungan. Dokter gitu? Pasang di sini, masa di sing aéng-aéng. Bener, dini udah di, dini pasang aja langsung aja. Oh ya, ayo, ayo, ayo. Udah nyejer telu ai. Ah. Demen ci nginepang kondom. Cang mau nyoba pasang di sini, tapi sing masih jaminan. Tadi gitu. Untuk toko gitu yo, anu lengan di. Kok ci mau sih? Si unut. Alah, gak ada, Bang Orin. Gini, yo. Jangan kayak Dombel itu sudah peples-ples panaknya kayak. Udah peples. Nah, nanti pakai kondom, jangan pasang di sini. Itu pakai di sini. Oh, ini benar. Ya, dialah kelaminmu ya. Ya. Mana gitu? Ya, ya, Dok, ketemu, mulih cang, mulih cang, Dok, nelpon dokter itu. Oh. Pakai yang bagus. Jangan pakai yang sembarangan, yang murah-murah. Pakai yang impor. Impor, impor, wah, luar negeri. Halus, tebal, lantang. Barang luar negeri. Bener lantang. Halus, tebel, lantang. Bener. Barang cangé lokal. Ada. Enggak. Bawa. Lo apa? Pasang cang kondom seret, botlah di kebedan. Bina moni masih iso, ci. Mungkin. Iya, nih, anggo sama nggak anggo gedepnya muncul. Ada. Si Ujang tetap, cie. Mungkin. Tarik, lipat-lipat, jepret, bener nih. Oh, menyak kondomé majepretan. Nas panaké kena, dong. Tetanus panaké tuh. Iya, iya, iya. Salah satu langkah. Makanya ini adalah antisipasi. Bukan berarti kita menganjurkan adik-adik kita untuk melakukan seks bebas. Betul. Jangan. Tapi alangkah baiknya menjaga, patuh cara orang sedia payung sebelum hujan. Cara jani, cara KNPI Badung menggelar apa kayaknya? Apa? Oké. Naik kreativitas. Kreativitas. Suruh busan band-band, kudang band, mbok, band Banten, band Caru, band. Wah, grup band. Banten khusus aliran rock. Rock busan. Rock busan dong. Rock. Berarti yang dari penyanyi, caranyé malu memang harus rock lajin malu. Oh, rock malu? Rock malu, mara ngebeat. Iya, rock ngebeat. Mesti ada rock apa ngebeat? Oh, rock. Oh, rock. Rock malu, mara ngebeat, setelah ngebeat slow. Slow. Ada yang so slow. Reggae. Reggae, so reggae. Ratu blues. Coba sih, oke, oke, oke. Rock malu, mara ngebeat, setelah ngebeat slow, reggae, blues. Oh, suud reggae ada kolaborasinya. Engkén? Cecak, lo. Engkén? Oh, oh, ah, ah, oh, oh, ah, ah. Bungut. Aja nih bener. Kan bagian daripada kreativitas. Kreativitas. Apa? Makanya hari ini iraga bang bagian dari kreativitas. Iraga diundang secara spesial. Betul. Dalam rangkaian Sumpah Pemuda. Betul. Badung Youth Festival. Bahasa Inggris tuh. Youth, youth itu apa? Badung Youth, youth. Sebeng, sebeng nawang bahasa Inggris, ya. Apa ada, ada? Badung Youth Festival. Youth Festival itu apa? Youth itu apa, dong? Muda. Generasi muda. Anak muda Badung. Youth. Youth, youth. Yén kéné oyot. Saya nggak tahu apa? Apa artinya youth itu? Oke, itu. Saya. Youth itu artinya. Engkén? Ngentut itu. Ngentut ya? Entut tuh jelék apa luung? Makanya kutang cang. Luung, lo. Makanya dum-dum. Masih coba gelap. Itu satuannya sedot, kali. Coba gelap. Yang alam gelap. Oh, tuh. Badung Youth Festival. Oh. Jadi festival Badung kok. Jadi di sini menghadirkan grup band-grup band. Betul. Oké. Uli jam 2. Uli jam 2 acara. Jam 2. Wih, ibi. Hah? Om, bin nyanan ada Joni Agung. Joni Agung. Leong Sinatra. Leong Sinatra. Ada artis ibu kota. Nyén? Anang Hermansyah. Oh, hai. Binjep terakhir Pak Giri ngundang khusus. Oh, nyén, nyén bener dong? Begitu, grup band Gigi. Gigi ada. Oh. Band, band. Grup band Cokelat. Oh, satu panggung. Satu panggung. Kolaborasi. Kolaborasi. Judulnya apa? Gigi Anang Cokelat. Makanya ini apa, pecinta musik? Musik. Clekontong Mas ada pecinta ini mara rock, rock ini mara ada. Biasané asal Bocil Clekontong Mas, ané mabo minyak angin paling malu. Yén mbok binjep Leong Sinatra pesu, ané mabo parfum. Parfum. Oh. Nyebom mulai lantas, Eh, ane, apa dan api gula. Api gula. Bin agak-agak semangat ini. Teko lantas ne Joni Agung. Maro megelut-gelut kan. Pelapar, pelapar, gitu ada lagu. Kan ada bedane, Kis tuh. Ijo udah gedeng pelapar, pelapar. Bedane itu Krisna mah gedeng. Pelapar, pelapar. Eh, cicing. Ingetang biolas, ingetang jaga palingge apang sing anyud. Krisna, no, the Kis, oh. Kis, oh. Iya, ada band-band. Nanoe Biroe ada. Nanoe Biroe. Jani dogji Badung, Badung, Badung. Ya, ada kayak Nanoe Biroe, ada yang ngiring betara rambut gimbal. Munyin ci mirip dan Nanoe Biroe. Coba, coba, coba. Tebak, tebak, ini Nanoe Biroe. Munyin ci mirip dan Nanoe Biroe. Oh. Aneh, aneh kene tau. Manusia setengah panak dewa. Aduh. Aneh, Cek. Eh, si Dori ini. Oke. Apa judulnya? Libur. Ada libur? Pusing masuk tuh. Benci dua Cina mungkin. Yang mending. Nah. Lagu bahasa Indonesia, Mas. Iso. Iso. Bahasa Indonesia. Pakai mie nih, mie nih. Mau petol di mie-nya. Lagu-lagu Wong itu, Mas, lagu Wong. Dia ambil aja sana, nanti hidup itu. Kamu jeneng nas lengar kamu. Ya. Lewat, lewat. Lewat. Ya. Mas. Iso, iso. Ah, lagu Indonesia. Sampeyan iso Indonesia Raya, Pak, ya? Ojo, nanti tak antem bungutmu. Loh, oh, Sumpah Pemuda saat ini, Pak. Oh, ono. Indonesia Raya tempate odo. Odo. Tempate lagu Indonesia Raya iku tempate bedo. Oh, bedo. Bedo iki lagune, iku lagu Yoi lho. Yoi. Yoi bungan. Ada nak? Yo, yo, ayo, ada nak? Ajan. Ah, lagu yang iki yo. Firman, Firman, iso. Firman. Firman. Kehilangan itu. Firman minyak goreng, Pak. Itu Filma, itu Filma, itu Filma. Oh. Mas, Mas. Dot mau bayar apa sih? Nah, biasa main biasa. Hah? Biasa. Firman, Mas. Mencik kremasi kan nasi. Nah, keras nih. Dong. Deng, halusan. Sebagai sesama seniman, saling menghargai itu penting. Deng. Mas, Pirsa, eh, Pirsa, Firman, Firman ya. Boten Pirsa, Pak. Firman, oh. Oh, Firman. Boten, boten. Boten. Kalau Pirsa itu Pirsa goreng. Boten. Firman. Firman. Boten Pirsa ya. Boten. Pirsa itu, Mas, keten. Mas, ya, Mas, ya. Ya, ya, ya. Itu dah. Apa? Bisa, bisa. Bisa. Firman apa Pirsa? Firman. Ya, Firman, ya, Firman, oke. Yo, Firman, bisa ya. Kehilangan, Pak. Yo, kehilangan. Kehilangan. Kalau Ci dot kehilangan bok, siapa sih? Kalau kan hasilnya, kalau pembaik jasa nggak pas aja jadi nih. Coba halus ini dulu nih, main. Sesama seniman sabar. Jangan kasar sama tetangga. Pirsa, Mas, Pirsa. Pirsa. Firman. Firman. Caca, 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 ada di depan. Mas, sabar, sabar. Sah! Jangan yakin kuping disakit. Tiluane kal pesu bin bulan, pesu jani. Sudah, sudah. Coba prematur bisa tilun ci lo. Gini, gini, gini. Ini karena busan bongol, akan upin ya. Ah, itu. Man, eh. Ini teman metunangan jadi misi megelut lihat tunang. Anu gedengnya lihat. Eh, gini. Sesuwun di Badung betul. Tuh, taruh siro. Tuh, tiang hilang margi, ayo, ayo. Aroma. Aroma. Sampun, sampun. Langsung, langsung. Yo, langsung. Main, main, lewat, main. Main, lewat, main. Main, lewat. Eh, sing apa? Mulai apa dengan anak itu? Durek, durek, durek. Aduh, durek. Direk, direk. Durek. Durek ke kondom, bojog. Kondom, bojog, tuh. Ada. Direk. Iya, otak sih. Eh, apa gede, Ci? Saya mau pikir. Ya, lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Ya, lagu anak-anak yang bahasa Inggris, Wan, Ci? Ya, lagu bahasa Inggris cang bisa. Oke. Bisa, kan, bisa? My Sister judul. Oh, My Sister. Oh. Kakak saudara perempuan. Eh, My Sister. My Sister, saudara perempuan. Saudara perempuan, oke, ya. Mas, itu, Mas. Lagu terakhir ya, sebelum kita nanti pindah panggung ya. Oke. Pindah panggung ya. Ini aku bingung lagi, kayak dong, Mas Len. Kan itu lah, ini pindah. My Sister. My Sister. Ya, My Sister. Mas, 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 eh, Ci, yang Ci, Ci, Bu. Ini yang kuping ci don mungpeng. Kayak encang orang juga dia. Enggak, udah, Pak, tuh. Oh, nah, nah, sister, oke. My Sister. Ya. Kunci apa, Pak? Oke. Dia mau penyakit. Kiji. Kiji. Ini kayaknya cara apa? Oke. Nah, liu pengisi acara. Oke, tahu. Jadi ada band-band minjab. Jadi band-band kan malu jukut-jukut nyanan. Nasi-nasi ini terakhir. Oke, tahu. Berarti dilanjutkan dengan band. Dilanjutkan berikutnya. Banyak, oke, sekali. Tahu, Pak. Mari kita mengucapkan terima kasih kepada KNPI Betul. Badung yang sudah sukses menggelar acara ini. Mudah-mudahan ini bukan yang pertama. Oke. Betul. Tetapi ini akan berkelanjutan. Betul. Dan tetap kita menjaga semangat pemuda-pemudi Indonesia. Ya, mari ingat. Kita singsingkan lengan baju untuk membangun bangsa Indonesia yang lebih baik dan lebih baik lagi. Badung hebat, pemudanya kuat. Betul. Dan akhir kata di Joko Nama, Sidan Tompel. Ya, siap. Oke, Sokir. Bersama Wiwin Luser Pamir dan Rabando Pramesandi. Om Santi, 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 Om. Santi. Yeay. Oke, oke. Kita beri tepuk tangan dulu buat Clekontong Mas. Tepuk tangan dulu dong. Wih, makin malam makin rame ternyata ya. Oke, jangan ke mana-mana karena habis